Ma'alob k'iin láak'tsile'ex, bix yanike'ex? Tene' jóok'en xíimbal, way yanen tu noj kaajil Palenque. Kin túuxtik te'ex ki'imak óolal. Bejla'e' sáastal yéetel nookoy. Ilawile'ex. In wa'ake' taak u k'áaxal cháak. Jach ch'uul in wilik le lu'umo' tumen tuláakal ya'ax, le che'o'obo' ya'axtak. Ilawile'ex. Bey xan le xíiwo'obo', xíiw, su'uk. Ilawile'ex le xíiw, su'uk te' paachilo', ya'ax yanik. Le je'ela' u múul saay. Táan u meyaj le saayo'obo'. U chuun, u nak' yéetel u k'abo'ob. Pa'atik in méek'ik, jach máan polok. Le je'ela' u k'u'uk' che', k'u'uk'. Ya'ax u le', ya'ax u le'o'ob. U k'u'uk' che'. Waye' jach táaj síis óol. Le je'ela' jump'éel tu' che'. Ts'o'ok u tu'utal le che'o'. Le je'ela' yaan u ka'a p'áatal lu'um. Kíimij. Tu' che'. Juntúul maaya jach beyene'. U yoochel chakmo'ol báalam. Ilawile'ex, jach jats'uts. Nukuch múulo'ob. Wa ku ya'ala'al xan ti'e' nukuch wits. U beelil waye', u beelil ti'al xíimbal yéetel áalkab, u beelil ti'al a máan yéetel t'íinchak'balak', u beelil uti'al a máan yéetel t'íinchak'balak'. Le je'ela' ti'al xíimbal yéetel áalkab. Beya', way ku ts'o'okol in xíimbale', ts'o'ok in ka'anal. Kexi' wa ta kanaje'ex jump'íit le maaya t'aano'. Tene' way yanen tu noj kaajil Palenque, kexi' bin taake'ex a xíimbalte'ex jump'éel k'iin xane'. Kanáantabae'ex. Lengua Maya JJMC. Kin wa'alaj.